Mi cha·enga, chirara. Mamung mamungba dongja. Ia ga·sikba saksa, angsato YouTuber re·bachim, ang nokona. Re·baoba re·ba, mamung mamung jok, mamungba gri. Yo, cha·enga, na·tok sko dal·dal·ako cha·engawa. Yo. Ayo, buka sujok. Ayo, sadu sangni noko, namen. Saman jaba kema. Kai jok. Cha·enga. Na·tok, nibo dal·dal·a na·tok, ang cha·engjok. Mande tangwani gimin, cha·na nangjaba binaba mind ka·jajok. An·tangba mamung uiba nikjajok, kratcha·aba nikjajok, mande tang. Indiba, bichi ong·ode de, sadi chabong wahade. Indiba, maidaken. Anga tiktak ong·oba obosta dongsujajok, mane de, tangka paisarang dongsujai mana bi·kikoba, bikon mirara chirara cha·e watatang. Na·song bini channeloniko de maia nongjok nobako bang·batan uibata. Ia adita popular ong·a. Aro dingtang dingtang gitrang donga, albumrang. Iarangkoba na·songba nimina dakchakruratimbo. Maina bia actor actressba nangenga. Git bang·en tarijokbede. To release ka·na hamjok. Na·tok sko chonako cha·emuna. Mi sokketenga. Oh, dal·a nibo. Le dal·a na·tok sko cha·enga de. Ya. Mamungba dongjabe. Oh, dal·ako na·tok skoko cha·enga da·alde saduni noko. Miattam cha·jok, miattam. Rokar na·tok. Mija mangmang digini kurma. Bang·jaoba alamalam angkon. Sadukode welcome ka·jok. Album ge·sa, gospel album ge·sa tariatna shooting ka·nani chanchiam. Somaiba man·jajok an·tangba unready ong·a. To, man·ode next weekrango ong·a. De, iakosan, mitela.